Jisu Kristo ka amyang pa aro aya, kape ja pa sero Pinii mi empe kai pa sansa, nem balu ko mo ngunumi jala selo alo niti mi bidu. Selo ngunu Luke chapter 15, verse 7 simi kakasa. So ludo, I tell you that in the same way there will be more rejoicing in the heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who do not need to repent. Simi kakako chapter 15 ka verses 1 okla 7 lo kakako Jisu Kristo subun yunum lugina la ngunumi lukodo. So miyu kone du tola mo ke subun lange datu. Heka lange okla dore yuline mo mi hubin pasa dado mete tuku. Ho mi mebu kula aku bukla melanja ari apa atami, ajin atami mo gyolu lala lukotu. Lukola mo hempe hempe tu. He chuli pa selo ngunu ka fellowship po ngunu ka church atau bilo ka ngunu ka imba mo basene. He yula bola danya dado. Fellowship po ada kumpa church o ada kumpa Pinii ka lidio da kuma pa mula danya dado. Heka yuku boku na atami ngunu miyu atuka henju paela rong milo lupa bem palaya amo church inde maneke mo fellowship inde maneke mo musman mudula ke halaya lupa bem pala luta do. Seka verse simi kakako ngunu la lukima ngunu netampa na so suwa to hubin biasa dado mete te kune ngunu tare hubin biasa dado mekinoku netampa pe luko da prepat na empe ayapa hekami upa mu bibu dokula. Mo mi ami apa tang tonse kenyo lala Pinii ka lidio aku kinoku. Ho la Pinii ka lidio ngunu hekami aku gela dokoda. So verse 7 oka Jisu Kristo ka lunu nyampa Pinii aba heka kone ka henku kula ka mo ka lidio ai ko hempe hempe keno. Nempa la lukoda so luto la do. Kwa khane la do kwa subun mi opa lala ka dore ka aku kune mi mo hempe ate haludo. He chuli pa ngunu okla kone sejalo anye sejalo fellowship po church o ka yunu bonu mi ngunu aku gedo kukoda lenda page lakdan aku gedo kukoda. Ho mo henkula ayapa ade dokoda Pinii hempe Pinii aba hempe. Dare gana dula hempe keno. Ho hempe dokoda heka aku kula ka henku kuni konte mi nyama pa huna hemi mekule la agdo kune hemi melan Pinii hempe la yambo keno. Hopa melanja Pinii ka yani mi pa idupa huna ngunu ka church o fellowship po inde imba kumpa yula bola danya dana hemi melanja mekulu uksa mekule lala Pinii ka habla pio ade guksa Pinii lo yang ko dupa Pinii lo aroe do ko dupa luli. Melanja misilo Pinii yang kincho Pinii ka aroe do kincho. Amen.